Mari mari kom pu wenüy, mari mari kom pu che, chumleymün fachantü? Iñche ta petu mülepan fütra waria mew, Santiago waria mew, Plaza Ñuñowe mew. Fachantü, iñche mülepan kiñe falichi wenüy iñchiyu, fapüle. Mari mari kom pu che. Iney pingey mi peñi? Iñche ta Korke pingen. Korke pingey ta tüfachi peñito. Kiñeke ramtun Jorge, Jorge ta mapudungufe kafey, fey ta kiñe küme wenüy iñche ta niefiñ. Ka Jorge, tüfachi tripantu 2020 tripantu mew, chem rakiduamfimi peñi, mapudungun ta ti doy falichi dungu taiñ admongen mew, kam müley ta kake dungu falichingey? Mapudungun ta doy falichi dungun tati peñi, iñche ta mapuchengelan, welu feychi dungun ta doy falichi ngey tüfachi mapu mew peñi. Feymew may tüfachi mapu mew ta Ñuñowe pingelu tati, kom iñchiñ ta kastilla dungukeiñ, welu chew müley ta kuyfi rakiduam, chew müley ta kuyfi aliwen, chew müley ta kuyfi mamüll, chew müley ta tüfachi mapu üñüm? Tüfachi mapu wingkawi. Fey tati dungu. Feley peñi, wingkawi tüfachi mapu, Ñuñowe pingelu. Welu mapudungun mew kom pu che, wiñoay taiñ dungun. Fey tañi rakiduam peñi, chem rakiduamfimi? Iñche ta ka feypin peñi, mapuche dungun ta wiñoay, fey tüfachi dungun ta llegi tüfachi mapu mew. Kastilla dungun ta afay. Afalu ta tüfachi dungun trokifiñ. Ka aflayay ta mapudungun, welu afay ta kastilla dungun tüfachi mapu mew kom pu che. Fey mu iñche rakiduamün kafey peñi, müley ta fentrenke dungu, fentrenke chem. Müley ta taiñ feyentun, müley ta admongen, müley ta ülkantun kafey, welu ti kiñengelu dungu kom pu che ngey taiñ dungun. Feley, aferelay peñi. Feley. Fey taiñ pichi ñingumad, peñi chaltumay tüfachi dungu mo, ka pewaiñ kom pu che ka video mo. Pewkayal.